Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. No fa'ebua dödöu khöma Lowalangima, wa no ötehegö so ndra'aga tanö fönau ba zi mane fa'alaŵa luo. Ba ba wa'ebua dödömö andrö, ökaoni ndra'aga iada'e ba wamondrondrongo taroma limö. Da ma'andrö khöu, ba yoiniga Ehehau ni'amoni'ö, irege mangurakha ndra'aga ba daroma liu nifa'ema'ö khöma iada'e. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Tuho daroma li Lowalangi khöda iada'e, ya'ia da'ö: Omusoi'ö dödö no so Ia khöda. Omusoi'ö dödö no so Ia khöda. Bersukacitalah, Tuhan ada di antara kita. Ya'ami banua Zo'aya, ba migu adefesi föföna no te'a'aro'ö wanötönada ba wombaloi fa'atohare Zo'aya. Börö wanötönada ba wa'atohare Zo'aya, andrö wa tekaoni ita ba adefesi dua ba wamalalini era'era. Ba migu adefesi tölu andre, faudu ba duho migu, tekaoni ita ba wa'omuso dödö, börö me no so Ia khöda, börö me no so Zo'aya ba gotaluada. Hewisa nifotöi fe'aso Zo'aya khöda? Hadia nifaluada me no so Ia khöda? Ba hadia göi wa'omuso dödö sinangea tafalua? Da'ö nifa'ema-Nia khöda ba mbörö huhuo andre. Danedane wa'omuso dödö mbanua Lowalangi ba mbörö huhuo andre, ya'ia da'ö, börö me no so Yehowa khöra. Ba we'aso Yehowa andrö, no iböda wangotu'ö ya'ira. No itimba nemalira, te'efa'ö ira ba zi lö sökhi. Taroma li nifa'ema genoni Zo'aya andre, no si tobali fondrara dödö mbanua Lowalangi si so ba wa'atolazi dödö, börö wangotu'ö Lowalangi ya'ira ba gamuatara sabe'e tandro. Börö wa lö ba dödöra wamondrongo oroisa awö wotu moroi khö Lowalangi. Tola tabaso da'e ba ngawua 1 irugi 4 moroi furi mbörö huhuo andre. Baero wondrara dödö ba ifa'ema khöra dötönafö, wa ba ginötö so Yehowa khöra, ba ibe'e möna ira. Fa'abu dödö ba fa'aila ibali'ö fa'omuso dödö, ibe'e sebua töi ira. Tuho nifa'ema genoni Zo'aya ba mbanua Lowalangi andre ya'ia da'ö, ena'ö la'omusoi'ö tödö me no so Lowalangi khöra. Ba we'aso Lowalangi ba no I'efa'ö khöra horöra. Itimba nudura, I'efa'ö ira ba nudura samakiko ya'ira. Ya'ami banua Zo'aya, turia somuso dödö khöda ma'ökhö ya'ia da'ö, Lowalangi si no so ba gotalua mbanua-Nia luo no, da'ö göi Lowalangi si no so ba gotaluada iada'e. No so Ia ba gotaluada, Ya'ia zi faofao khöda. Imane taroma li Lowalangi, "Lö uröi ami, fao Ndra'o khömi ero ma'ökhö, irugi gamozua götö danö andre." Fa'omuso dödöda ba we'aso Lowalangi khöda ya'ia da'ö, si föföna, börö me no I'efa'ö ita ba huku horö. Ba da'e moguna aboto ba dödöda, wa niha sorasoi fa'aso Lowalangi ba lala wa'auri andre, ya'ia da'ö, ha niha si no so famalalini era'era. Irege falukha ia wangefa horö, ba falukha ia wa'omuso dödö. Niha si no mamalalini era'era, omuso dödönia, börö wa'ebua dödö Lowalangi si no itema, me no te'efa'ö ia moroi ba huku horö. Niha si no mamalalini era'era tenga sa'ae su'asu'a wa'anihania samösa i'oguna'ö. Hiza'i, su'asu'a moroi khö Lowalangi. Gofu hadia ia zalua ba wa'aurinia, faduhu dödönia wa no itehegö Lowalangi alua da'ö, ba oi si sökhi gohitö dödö Lowalangi ba da'ö. Si dua zi tobali fa'omuso dödöda me no so Lowalangi khöda, ya'ia da'ö: No i'alani nududa, ya'ia da'ö, no i'efa'ö ita moroi ba wangosawuyu Gafökha, ba fangosawuyu horö. Si tölu ba afuriata. Gofu hadia zalua ba wa'aurida, ba lö manö faröi Lowalangi khöda. Ihörö-hörögö wa'aurida Lowalangi, fa böi aekhu ita ba wa'atekiko. Börö da'ö, ya'aboto ba dödöda, wa fa'omuso dödöda ba gulidanö andre tenga börö zalua khöda bongi ma'ökhö. Tenga börö howuhowu si no tatema. Tenga börö wo'amböta salua khöda. Tenga börö wökhö si no tohare ba mbotoda, ba ma fökhö si no tohare ba nösi nomoda. Somuso dödöda i, ya'ia da'ö, börö me so Lowalangi khöda. No i'efa'ö horöda, lö iröi ita, gofu hadia ia zalua khöda. Fa'omuso dödöda me no so Lowalangi khöda, tenga handrege lö ta'abusi sibai tödö na so gabula dödöda. Tenga handrege wanötöna wa fao Lowalangi khöda gofu hadia ia zalua. Hiza'i fa'omuso dödöda mowua ia, folulu fa'aurida khö Lowalangi ena'ö tobali sumangenia. Fa'omuso dödöda ba wolau si sökhi ba nawö. Folulu fa'aurida amatöröŵa Lowalangi. Ba si manö göi fangenanö ba ngawalö horö. Ba ginötö tefataro si föföna ndra'o tobali fandrita, fao ndra'aga wandrita distrik ba wanuyu Satua Niha Keriso ba lingkungan. Ba ginötö andrö, lö aboto sibai ba dödögu goigoi wanuyu Satua Niha Keriso. Ba lö göi onekhedo sibai ba wame'e fa'aboto ba dödö na so ganofula mbanua Niha Keriso. Ba hiza, fa'aombö dödögu ndra'o, lö manö fa'amangiwa dödögu me udönia'ö wanuyu Satua Niha Keriso me lo da'ö. Hana, umane dödögu, so sa'atö Bapak Pendeta Distrik, abölö i'ila moroi khögu. Onekhe ia wame'e fanema li na so ganofula. Si manö sibai wa'aurida ba gulidanö andre. Oya manö zi möi famangiwa dödöda. Oya manö zi möi busibusi dödöda. Ba hiza, böi manö aombö dödöda. Böi mamalö wa'omuso dödöda. Me so Lowalangi khöda, lö iröi ita. Börö da'ö, da ta'obalazigö manö ia, talulu wa'aurida amatöröŵania, ba ya'ia zame'e khöda femöna. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma liu si no ötehegö marongo iada'e, Ama, ba da ma'andrö khöu, abölö'ö ndra'aga ba wango'aurifagö taroma limö andre. Irege ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, lö tebulö ndra'aga ba wa'omuso dödö, me so ndra'ugö khöma, si fao awöma bongi ba ma'ökhö. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.